Syonthe, syonthe. Ĩĩ, njĩra syonthe, syonthe wĩ kya nusu. Ĩndĩ ĩtũmĩkaa kwa kwĩka ata ĩndĩ mũna? Ĩtũmĩkaa kwa kwĩkĩa mĩmeanĩ. Kwĩkĩa mĩmeanĩ. Ĩĩ, kana nĩ fertilizer, yaani. Fertilizer, eh? Ũla mũseo wekĩa mbembanĩ. Wekĩa mbembanĩ, mbembanĩ, syonthe. Syonthe? Mbemba, Ũkamba. Ũkamba? Ũkamba mũvandaa na ii? Mũvandaa no. Fertilizer ũla mũseo? Ũla mũseo grade one. Grade one, eh? Nakwa njimwĩaa vai kya nusu, yu wone ĩnooka. Ĩnooka nũkwĩosisya ũnambĩa fertilizer ũno wĩ fiti. Fiti. Ũndũ wa kambĩ wa biological na hizo fertilizers. Ndio ya ai. Na ngavana wa Vinda nĩwĩsĩ kuma va? Ese, ese nesa ndio. No Malombe. Malombe na mwana no kuma kabisa. No Mũtula Junior. Ndio wese. Nĩwĩsĩ. Kwoou mũno mũno kuma va? Kuma va. Nayo ĩno yĩtawa ata? Yĩtawa sukulu? Ese kuna machine ya kuweka fertilizers. Ya kuweka fertilizers. Yu yumĩte va? Yumĩte va? Nĩsovasya, yaani, fertilizer ũno ũsovaw'a na kyaũ? Nĩsovasya na mavocado, yaani, waste ya avocado. Yaani, waste avocado, eh? Avocado na kyaũ kĩngĩ? Vai kĩndũ kĩngĩ, vai kĩndũ. Ũndũ na APO, vai kĩndũ chemical twakĩa. Oh, vai chemical. Vai chemical. Ndiona na wasiwasi. Kanyana wasiwasi. Na fertilizer ũsu mwana wĩ sawa, nĩ nzeo. Wende mũndũ akuĩ na asidi nyingĩ nĩ ũsome. Ĩseũvye vyũ. Ai, fertilizer ũsu tote sawa mwana. Na nyie ngwĩaa vai kya nusu, nĩwone ĩnooka. Ai, mũna mũĩ naw'o mũseo. Fertilizer yĩ fiti. Mũna. Ũũ ndio mama nĩ mũndũ wa Oscar yaani mũseo. Sya ngũka kuma kũũ Kĩtui. Kuma kũũ Kĩtui. Vaa ũla wĩthĩaa nake vaa nũũ? Ũũ nĩ mũnini wa Oscar wa Kasekete kana Nzuki. Kasekete, Kasekete mwene. Etawa Kasekete. Kasekete. Kuma kũũya ngalĩko sya Kĩtui. Kĩtui. Kĩtui vandũ vetawa ata? Wenda mũtani etwa Kĩsũngũ nĩ ndio kĩndĩ Kĩsũngũ nĩ kĩngĩ mũno. Aumĩte Kĩtui vandũ vetawa ata? Kavisũnĩ, Kavisũnĩ. Kavisũnĩ. Kũũya kwa Atumba ũsu. Kuma Mĩnaa. Kũũya kuma Mĩnaa kwa Atumba ũsu. Aumĩte ku. Aumĩte ku. Kwa Atumba ũsu. Ethĩaa e ta ũũ nĩ ũla ũte nzika. Nĩ masaa. Ũla ũte nzika. Ũsu nde nzika. Ĩĩ. Iya. Nĩw'o kĩtumi wĩwie twakwĩta nĩ kana ũke ũ-launch mindo ĩno. Nengĩ tiw'o? Wĩse kwĩthĩa nĩwatũa na kũũ TikTok nĩ kana wĩse kwĩthĩa mbesa nĩtwakwata o mbola mbola. Nengĩ tiw'o? Ĩĩ, na ithyĩ twĩthĩaa twĩlye ũũ twĩ thĩna. Fertilizer ndĩ ũsu nĩ mbolea nzeo ya kũvanda kĩla type yonthe ya matunda, ya mĩmea, kĩla kyonthe ũkwenda kya mũũndanĩ. Ĩĩ, nĩ grade one. Grade one. Mbesa no nditi. Wana no na mũvuko waku. Ĩĩ. Na nengĩ ti sawa. Ĩĩ. Mwone nũkie. Aya, karibu. Nĩnona wĩ sawa. Ĩĩ. Amboti nĩ mũna. Wathi Makueni ũndongethesie Mũtula Junior. No umwe fertilizer umaa va. Umaa va. Andũ ma Makueni ume fertilizer umaa va ũla mũseo. Grade one, nĩmwone nũkie? Nĩ fiti, ĩ fiti, ĩ fiti. Ũkamba vandai. Fertilizer no mbua yuie. Mbua nĩyuie nesa. Naitũ nĩtũvanda nesa. Alafu na wathyoka ĩ, ũthi ũmakethye. Nĩ sawa. Wĩmea fertilizer no laisi. Ithyonthe nĩtũmathokya. Nĩ sawa, nĩ sawa. Moke moe. Nĩ sawa, nĩ sawa. Na twĩ vamwe, twĩ vamwe. Twĩ vamwe. Chonjo, chonjo. Kabisa.